Axka b'ay kokonob' Q'anjob'al, kawal miman yaxilal, miman watx'ilal, miman tzet yetal ay k'apax kanoq b'ay yib'anlaq tx'otx' kotxutx lob'al uk'b'al yuj Cham Komam Pixan Satkan, Pixan Sat Tx'otx'. Yujtol a yet chi jiloni masanil yaxilal kawal ay jun watx'ilal ay kan yin koq'inal, axka ayon aj konob' mayab'on k'apax ti' la. Axka heb' komamin, heb' kochikay, tol miman k'apax yaxilal, miman watx'ilal, max yaq' k'apax kan heb' konan koxol. Axka wal tzet yetal chi kolo' k'apaxoq, miman yelapnoq. Axka yaxilal, yaxilal loj, yaxilal awoj, sat awoj, juntzan ti' aton wal juntzan nab'al heb' ti' chi jil kanteq b'ay ayon ek' ti' la nani. Chi sje' halon jab'oq ayon, tzet jab'oq hojtaq yib'an slob'ej heb' jichmam. Slob'ej heb' komamin, heb' kochikay, tol asan sat yawoj heb', a chi lo' k'apax heb'. Payxa tu' toq ay b'ay chi jab'ej, tol ay loj tol maqanxa ayoq, ma axka wal no' chi jal sardinail, ma axka juntzan sopa yulaq vaso, ma juntzanoqxa loj tol pichanxa nani, a payxa tu' k'am b'ay chi ab'chaj q'umal juntzan loj tu'. A slob'ej heb' komamin, heb' kochikay, a wal is, a q'o', a yaxilal tzet chi elol yul ab'il, axka an ub'al, axka ixim ajan b'utx, tol a xim ajan b'utx tu' lan yechb'anelay k'apax yelol nani. Kayton tu' juntzan slob'ej heb' komamin, heb' kochikay, payxa tu' la. Al jab'oq yib'an tzet lojal chi slo' heb' jichmam payxa tu'. Axka juntzan loj yelxa watx' yin sq'inal heb' komamin, heb' kochikay, ma yin koq'inal ayon anima on ti' b'aytal ayon ek' ti' la nani. Aton mayal jaq' b'inajoq juntzan sat awoj. Aton juntzan ti' yelxa miman watx'ilal chi yaq' heb' yin koq'inal, yin kokawil, yin jikisal k'apaxoq. Axka ton an unin q'o', an is. Juntzan ti' la aton juntzan sat ak'un ma sat awoj k'apaxoq, chi je' k'apax jaq'on b'inajoq yib'antoq juntzan watx'il loj yin komimanil ma yin koq'inal ti' la, axka k'apax an kenea, te' china, te' turusna, ma junoqxa sat te' chi je' k'apax kolo'oni, tix juntzan watx'il loj ti' la xin. B'aytal ay juntzan loj kawal chi slo' heb' jichmam payxa tu'? Axka b'ay ayon ek' ti' xiwilxa maqkixhtaqil loj chi je' k'apax watx'ji. Axka k'ajil ak'ach, axka yal kaxhlan, axka sachil ub'al, k'apaxoq yoxal jos, ma juntzanoqxa k'apax loj chi je' k'apax watx'ji. Axka k'apaxoq jun loj yelxa chi watx'ji k'apaxoq b'ay ayon ek' ti' la nani, aton yoxal jos. Jun yoxal jos ti' b'ay chi lolayi a yet chi watx'ji sk'ul junoq ix ix, aton b'ay tu' chi je' lolay k'apax yoxal jos, tol chi toj k'apax uch'ej xol. Jun loj ti' miman k'apaxoq watx'ilal chi yaq' kanoq yin sq'inal ix ix, tolto chi watx'ji k'ul. Palta tzet chi yun watx'ji pax jun loj ti' ma jun yoxal jos ti', yin b'ab'elal tol chi txiklay ixim b'utx, jun tu' jojtaqejxa komasanil chi kotxik k'al ta' kob'utx, chi koj xim, chi ok xim yin kawejal. Yet mayal ok xim yin kawejal tu' chi puq'lay xim, kax chi toj xim uqoq, yamita yul junoq tx'otx' xij, jojtaqej k'apaxoq tatol a yul tx'otx' xij chi watx'ji kolob'ej, tol ay jun sumumial chi kankan okoq yin kolob'ej ti'. Yuj tu xin, a jun loj ti' tol b'ab'elal, kax ton mayal jala' tol b'ab'elal chi puq'lay ixim kawej, kax chi toj xim uqoq yul tx'otx' xij. Yet lanan wal yuqi tu', axa toj yoxal tu', chi juylay pax an ox, chi toj an xol ixim kawej lanan yuqi ti' la. Xew tu' chi toj k'apax yatz'amil, chi ab'lelayi tom watx' yatz'amil ma txen yatz'amil. Xew tu' axa yay toq no' jos tu' la. Chi b'eqlay aytoq no' jos yet lanan wal yaj choqnaj ixim uk'eja' ti' la yuqi. Yet axka tu' watx' k'al chi yun taj pax no' jos ti' la, k'am chi etx'eloq ma k'am chi pojtoq no'. Axa yet chi illayi tol lananxa tajiloq, axa toj yuch'ejal tu' la. Tol a jun uch'ej ti' tol a' chi aq'on q'axanil yul smimanil ix ix ma yul smimanil maktxel chi lo'oni ma chi uk'un k'apax jun yoxal jos ti' la. A an uch'ej ti' aton an chi aq'on k'apaxoq jun sumumial chi toj k'apax xol jun loj ti' la. Ma mak wal txel chi lo'oni, aton ix ix yet tolto chi watx'ji sk'ul. A an ox ti' la tol ib'il k'apax ok sq'aq'al an yet axka tu' k'am chi aj yayil k'ul heb' nene', k'am chi toj k'apax sik yul smimanil ix ix ti' la, tol chi toj yichil kax chi yuk'un ix. Yuj tu xin axka jun loj ti' miman k'apax yelapnoq yin sq'inal heb' komamin heb' kochikay, yuj tu xan tol axka yet chi ajwan heb' ix ix xol wayub' ma chi ajwan heb' kochikay ti' la xol wayub', tol kawal ay yip heb', k'am junoq ya'ilal chi ok yin smimanil heb', yujtol yojtaq heb' chi taynej sb'a, yojtaq heb' tzet yetal chi lo' k'apaxoq. Kayton tu' yili kokonob', kaytu' yili kob'eyb'al. Kaq jun mayal jala', axka juntzan kob'eyb'al ti' ay b'ay lananxa k'ayil heb', ay tok'al ta' b'ay lanan watx'ji heb', yuj tu xan chi jal k'apaxoq juntzan loj ti' toq ay b'aq'in hoq kamil heb', ay mi wal b'ay hoq kok'exnajtoq jab' jab'oq ma ay b'ay man wal a' ijanoq wal jutej, palta maj k'ata' k'ayiloq, yujtol jun ti' watx'ilal heb' komamin heb' kochikay max yaq' k'apax kan ayon.